Prăm tu neh, ba ba te na yu ano ya. Ta ke ôi cha ke tây, member Adrian, bơ lônh, ndrel ma Amban. Ăn hông, lơ lă nă mâu mâu. Lơ mâu. Năm nă ke sat ăn tê kơ mâu. Ke sat lĕ, mâu tê klĕ ro. Tê klĕ ro, ke sat. Lơ lă mâu pơklao tê klĕ, mâu sat tê klĕ. Mâu sat tê klĕ, ke sat. Merry Christmas. Wĕh lah ueh ma. Putang qua mai mai mông ác ha. Thì mơ ngoai tâm tâm ba tâm tang ma ngih brah lu, lah ueh lĕ môt hung gŭ kan, kan ngih brah, kan urai, kan song bơh, kan bu ur, kan kon se, ăn he dăp mpăn tâm tu năm aơ. Kăn tơ lah ăp ntil nau geh gân nau sat tât, jŭp jêr ăp ntil, he geh măt ndrel tâm mông aơ. Lah mơ nê đŏng nau ji năp, he ƀư bah lơn, ring lơn, tâm tu năm aơ, geh ăp nau lăk kan. Pai nau ih gâp, mâu lah phung nhôt kan, lah phung chon, phung tâm di. Kăn he măt nê nau nê, he măt ndrel tâm nar nê lai. Ôi aơ, jêng klak, he lĕ, ôi taơ, jêng lĕ yơh nar nê. Lah ih ƀư đŏng, ih ƀư jêh ri di. Lah ueh, kăn nê gâp lah ueh, lah môt. Thank you. Ngih brah, ngih ăn ma lăk sa. Ngih ăn. Hăm bác, ngih ăn hăm bác. Ơ, chai chau. Ơ, chai sâm ngam yo. Ơ, moh. Ơ, moh yo têl. Ơ, Juli. Ơ, Juli. Ơ, Juli. Hana. Mê mơ sơmăt, hana. Ô Juli. Hana, ô Juli. Ô Sasa. Mê mơ Sandra. Ô Lâm. Hana. Ram Mê Lônh, hana. Geh ƀah chong rôk chong rai. Mă ăp, mă ăp. Ơ, Wa Tâm, hana. Ô Chi Vi, hana, hana. Ô Jan Vi, hana. Nau phu chau ăn nau kơt nê ma. Kơt nê ma. Lah kơt nê tu, kơt nê ma. Mai Chandra, mai Chandra. Lah kơt nê ma, kơt nê ma. Mâu lĕ ŏk, ya lah, ya bu. Pa na rŏng ma kơt nê, ri, ơi, ma kơt nê mâu hăn ta. Bu mâu hăn ta. Cặp cơ bơi. Maak Noel lah rồi, maak Noel lah. Năm nay phung ngih brah pă ndơ tặng quà Noel. Maak Noel, maak Noel. Em bơh hăn tăng ta. Kơ pơkai mla mâu, pơkai kơ pơnap. Mâu. Merry Christmas. Mâu nau ah, rngôch cho Merry Christmas.